ନାଇଁ ଥି, ନାଇଁ ଥି, ନାଇଁ ଥି। ଆରେ କୁକୁର! କାଣା ବଏଲୁ ରେ? ଇ ସହଦେବର ବହକେ ନିକଲ ଇନୁ। ଟା ଯଦି ମେଛା ବାହାରଲେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶବୁ ତୁଇ? ଦିଶବୁ କେଁ? ବାପା, ନମସ୍କାର। ଏ ବୁଆ, ମନେଷ କେ ଯୋ ବଲେ ତ। ବାପା, ଉଠ, ଉଠ, ଏ ବୁଆ, ଉଠ। ଉଠ, ଉଠ, ଉଠ। ତୋର ମା ଦାଢ଼ି ବାହାରିଛେ। ବିମଲ ଖାବା ବିମଲ, दाने दाने में केसर है। ଆଉ ଏତେ ମାତ୍ରାରେ ଲୋକ୍ ଅଛନ୍, ଦେଖିକରି ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ତ ଗୁଟେ ଘିଚି କରି ସବେ ତାଲି ହେଇଯାଉ ସମସ୍ତଙ୍କର ଆଡୁ। ହ୍ୟାଲୋ, ହ୍ୟାଲୋ। ଆମେ ଭାବି ବି ନାଇଁ ଥାଇ ଯେ ଏନ୍ତା ବର୍ଷା ହଉଥିବା ଆଉ ଏତ୍କି ଲୋକ୍ ମାନେ ଆମକୁ ଟାକିଥିବେ ବୋଲି। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ତ ମାନେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଗୋଡ଼ ଛିଁ ଛିଁ ଯଦି ଜୁହାର କରମି ସକାଳ ପାଇଯିବା। ଯେତେ ବି ଇନୁ ମୋର୍ ମାନେ ବଡ଼ ମାନେ ଅଛନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଷ୍ଟେଜ୍ ଥି ଥାଇ କରି ମୁଡ଼ିଆ ମାରୁଛେ। ଆପଣମାନଙ୍କର ଏନ୍ତା ଆଶୀର୍ବାଦ ଥାଉ। ଏକ୍ଚୁଆଲି, ଆମେ ଆହୁରି ବି ଆଗକୁ ଆସିଥିତୁ, କେନ୍ତା ଆମର ବରଗଡ଼ ରୋଡ ଗୁଟେ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ହେଇଥିଲା, ବହୁତ ଗାଡ଼ି ଜାମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା, କାଣା ରାସ୍ତା ସେ ରୋକ କରିଥିଲେ ସେ ଗାଁବାସୀ ମାନେ, ତ ସେଥିଲାଗି ବହୁତ ଟିକେ ଟାଇମ ହେଲା। ତ ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ କମିଟି ମେମ୍ବରକୁ ଆଉ ଯେତେ ବି ଆମର ଭଗବାନ ମାନେ ଅଛନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଇଁ କ୍ଷମା ମାଗୁଛେ। ତ ଆଉ ଗୁଟେ ତାଲି ହଉ, ତାପରେ ଯିମା। ପଛାଡୁ, ପଛାଡୁ କିଛି ନା ପଡ଼ବା। ସବୁ ତୁମେ କହିଦେବ କେଁ? ମହାରାଜଙ୍କର ଜୟ ହଉ। खुश रहो। ସବୁ ତୁମେ କହିଦେବ? ହେଁ? ଇ ଲୋକ୍ ମାନଙ୍କୁ ଦେଖିକି ତ ମତେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଲାଗିଗଲାନ। ମତେ ପୁରା କେନି ବାଘ ଭାଲୁ ମାନେ ଅଛନ୍ ଲେଖା ଲାଗୁଛେ, ଜାନିଛ ତ, ଗୋଡ଼ ହାତ ଥରି ଗଲାନ ପୁରା। କାଣା ହେଇଗଲା ସଜନୀ କେ, କାଣା ହେଇଗଲା? କାଣା ହେଲା, କାଣା କହେମି? ପହେଲା ତ ସମସ୍ତେ ବଡ଼ ବଡ଼ଖା ଲୋକ୍ ମାନେ ସମସ୍ତେ ମତେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦିଅ, ହେଲା? କାଁ ବୋଲିକିରି ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେବ ଜାନିଛ? ଇ ମୁନୁଷ ସାଙ୍ଗେ ଆଉ ନାଇଁ ରହେ ବୋଲିକରି। ବୁଝଲ? ପୁରା ପାଗଲ ହେଇଗଲିନ, ପାଗଲ। ଇ ମୋର୍ ନ ନାଇଁ ରହେଲେ ଚଲି ପାରବା ଇ? ହେଁ? ତୁଇ ଚଲି ପାରବୁ ରେ? ଚଲି ପାରମି, ତୁମର ଲେଖେନ ହଜାରେଟା, ବୁଝଲ? ମୋର୍ ଲେଖେନ? ଆର୍ ତୋର୍ ଲେଖେନ 2000ଟା। ବେଲେ ତୁମର ଲେଖେନ 1500ଟା। ଇଟା ମୁଇଁ ବିଡ଼ି ନାଇଁ ବନାବାର ଯେ 2000, 1500, 3000 କରମି। ହଜାରେଟା ବଏଲି ବେଲେ 2000 କେନ୍ତା ହେଲେ ବଏଲ? ଯେ ଶୁନ୍, ଆମେ ଯେନ୍ଥୁ ଲାଗି ଆଇଛୁ ନା କେଁ, ହେ ଜିନିଷ୍ କେ କରୁଁ, ହେଲା? ନାଇଁ, ମୁଇଁ ଝଗଡ଼ା ଲାଗି ଆଇଛେ, ଝଗଡ଼ା ଲାଗମି ନା ଗୋ। ଦେଖ ନ, ହଁ। ବେଲେ ମୁଇଁ ଇନକେ କୀର୍ତ୍ତନ ଗାଇ ଆଇଛେ, ମୁଇଁ କୀର୍ତ୍ତନ ଗାଇ ବସମି। ନା ହେବା? ହେ, ଟିଙ୍କୁ ଟିଙ୍ଗାଲୁ କୀର୍ତ୍ତନ ବି ଗାସି ବଲା ନାଇଁ କେଁ? ଜାନଲା ନାଇଁ ଆଜକା? ଲୋକ୍ ମାନେ ଆମକୁ ଟାକିଛନ୍, କେନ୍ତା ମାନେ ତାକର୍ ନୁ ଦୁଇ ପଦ କାଣା କାଣା ଶୁନମୁ, ଟିକେ ହସମୁ ବୋଲି, ତୁଇ ଯଦି ଏନୁ ବି ଯଦି ଝଗଡ଼ା ଲାଗି ବସବୁ, ହେଁ? ହେ ଝଗଡ଼ା କେ ତ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଟାକିଛନ୍, ଆଏ କି ନି? ଦେଖଲ? ଇ ତୁମେ ଝଗଡ଼ା ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଟାକିଛ? ଏ ବୁଆ, ମୁଇଁ ଇଟା ପହଲା ଟାଇମ ଶୁନୁଛେଁ ଯେ ନେ କେଁ ଲୋକ୍ ଝଗଡ଼ା ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଏତ୍କି ଭିଡ଼। ହେଁ? ମୋର୍ ଝଗଡ଼ା ସମସ୍ତେ ପସନ୍ଦ କରସନ୍ ଗୋ, ନା? ଇଟା ତୁଇ ତ ପରମ ଘର ଭାଙ୍ଗିଟା ରେ। ଇତାର ନେ କେଁ, ଇତାର ଝଗଡ଼ା ଶୁନି ଶୁନି କେତେ ଲୋକର ଘର ଭାଙ୍ଗଲା ଯେନ ଯେ ନା କହ। କାହାର ଘର ଭାଙ୍ଗିଛେ ଟିକେ ବତା ତ ଶୁନସି। ଆରେ ତାକରଟା ତ ପହଲା ଭାଙ୍ଗିଛେ। ସରକାର ଗୁଟେ ନେ କେଁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଆବାସଟେ ଦେଇଥିଲା ଦାଦା ଘରକୁ। ହେ ମାନଙ୍କରଟା ପହଲା ଭାଙ୍ଗିଛେ। ବେଲେ ତୁମର କନିଆ କେନଟା ପଲେଇ ଯାଇଛେ ବେଲେ ସେଥି ମୋର୍ କାଏଁ ଦୋଷ କହ ତ? ମୋର୍ ଝଗଡ଼ା ଶୁନି କରି ଯଦି କାଣା ହେଇଯାଉଛେ ତୁମର ବେଲେ? ବୁଆ ଗୋ। ଯେ ଶୁନ ତ। ହଁ। ଚାଲ ତ ଯିମା। ଟିକେ ରହ, ହେନୁ ଆସବ ଯାଅ। କାଁ ହେଲା ଯେ? ଆମର ତ ଗୁଟେ ଭଏରା କମେଡି ନାଇଁ, ଆମେ ଯେନ୍ କେ ବି ଯାଏସୁଁ, ପହଲା ଭଏରା କମେଡି କରସୁଁ। ତ ଭଏରା କମେଡି ଯଦି ଯେନ୍ ଯେନ୍ ମାନେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଟାକିଛନ୍, ଟିକେ ଘିଚି କରି ତାଲି ମାରୁନ୍, ହେନୁ ହିଁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା। ଇ ଆଗରେ ଖାଲି ବାଜୁଛେ ତାଲି, ଆର୍ ହେ ଆଡ଼େ ନାଇଁ ବାଜବାର୍। ହେ ଆଡ଼େ କେ ନାଇଁ ଶୁଭବାର୍ ଲାଗି ଲାଗୁଛେ। ନାଇଁ, ହେ ଆଡ଼େ ବି ପଡ଼ବା। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ତୁମେ କହଲେ ନାଇଁ ତାଲି ତୁଲା ନାଇଁ ମାର, ମୁଇଁ କହଲେ ନା। ତାଲି ଟିକେ ହେଇଯାଉ। ହଁ, ଦେଖଲ, ମତେ କେତେ ଭଲ ପାଏସନ୍, ମତେ ଡାକିଥିଲେ, ତମକୁ ନାଇଁ। ହଁ, ହଁ, ତତେ ଭଲ ପାଏସନ୍ ରେ, ମାତି ଟୁକେଲ। ମୁଇଁ ପିଲା, ମତେ ଥୋଡ଼େ ଭଲ ପାଏବେ? ମୁଇଁ ତ ଅଲଗା ଦୁନିଆରେ। ଦେଖ, ଦେଖ, ପହଲା କିଏ ଝଗଡ଼ା ଲାଗବାରକେ ଖୋଜୁଛେ କହ ତ? ଆର୍ ସେଥି ପରେ ମତେ ଝଗଡ଼ାଲୁ ବୋଲସି, ମୁନୁଷ। ଛି ରେ। ଏ ଛି ରେ, କେନ୍ତା ଛି ରେ ବୋଲୁଛେ ଦେଖ ନ। ଏ ତୋର ଚଣ ତ, ଇତାର ଚଣ କେ ପହଲା ଦେଖ, ଯେତକି ଲିପଷ୍ଟିକ ମାଖିଛେ କି ନି, ହେତକି ମୋର୍ ବ୍ଲଡ ନାଇଁ ନ ମୋର୍ ଦିହେ। ହେତକି ତୁଇ ଲିପଷ୍ଟିକ ମାଖିଛୁ। ଫିର୍ ଭି ତ ଇ ଲିପଷ୍ଟିକ ମାଖି କେ ତୁମେ ଭଲ୍ ପାଏସ, ଆଏ କି ନି? ଏଟା ବିଲକୁଲ ନାଇଁ। अरे दूर से देखा तेरा गोरा गोरा गाल। अरे दूर से देखा तेरा गोरा गोरा गाल। ପାଶକେ ଆସିକରି देखा तो फेयर एंड लवली का कमाल है। ଏକ୍ଚୁଆଲି ସତ୍ କହେମି ଇଟା, ଆମେ ଏକ୍ଚୁଆଲି ଯଦି ପଛେ କମେଡି ନିକେ ଯିମା, ଯେହେତୁ ଆମର୍ ମରଦ ଜାତ୍ କେ ଯଦି ଗୁଟେ କଲଙ୍କଟେ ଲଗେଇ ଦେଲାନ, ଦୁଇ ପଦ୍ କହେମି। ଯେତେ ନ ମରଦ ମାନେ ଅଛନ୍, ଘିଚି କରି ଗୁଟେ ତାଲି ମାର। ହେଲା? ଏକ୍ଚୁଆଲି, ମାଏଝି ମାନେ ସୁନ୍ଦର କି ମୁନୁଷ ମାନେ ସୁନ୍ଦର? ମାଏଝି ମାନେ ସୁନ୍ଦର। ରହ ରେ, ତୁଇ ପଛେ କହେବୁ। କାଁ ହେଲା ଯେ କହେବି? ରହ, ରହ, ରହ। ପହେଲା ଆମେ ପିଲାମାନେ ସୁନ୍ଦର ହଉ କି ନି? ମତେ ଗୁଟେ କଥା କହ, ଯଦି ଗୁଟେ ପିଲାର ମେଛା ବାହାରଲେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶସି, ଦିଶସି କି ନି? ତୋରଟା ଯଦି ମେଛା ବାହାରଲେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶବୁ ତୁଇ? ଦିଶବୁ କେଁ? ରହ, ରହ, ତୁମେ କହୁଛ, ମୁଇଁ ବି ଗୁଟେ କଥାଟେ କହୁଛେଁ। କହ। ଯଦି ମାଏଝି ମାନେ ସୁନ୍ଦର ନୁହେଁ, ତୁମେ ମୁନୁଷ ମାନେ କାଁ ହେଲା ଯେ ବିହା ହେସ? ବିନା ଛଡ଼ା ଲେଖେ ନାଇଁ ବୁଲତ। ବୋଲେ ତୁମେ କାହାକେ ବିହା ହେସ ସିନେ? ତୁମେ ତ ହେ ମୁନୁଷ କେ ବିହା ହେସ। ଦେଖଲ, କେନ୍ତା ବେଥଲେ। ରହ, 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 ହେଲା। ତୁମର ତ ମେଛା ଯଦି ଆଁକରିଲେ ବି ଅସୁନ୍ଦର ଦିଶବ। ଆମେ ଲୋକ ମାନେ ଯଦି ଚନ୍ଦା ହେଲେ ବି ସୁନ୍ଦର ଦିଶବ। ଦିଶମା କି ନି? ଯଦି ତୁମେ ଟୁକେଲ ମାଏଝି ମାନେ ଯଦି ମାନେ ଲାଣ୍ଡି ହେଲେ ଭଲ୍ ଦିଶବ? ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ଗଢ଼ିଛନ୍, ବୁଝଲ? ତୁମେ କାଣା ଗୁଟେ ସବୁ ଚେଞ୍ଜ କରିଦଉଛ? କାଣା? ଯେନ୍ଟା ସତ୍ କଥା ମୁଇଁ ହେଟା କହୁଛେଁ। ଆମେ ନ୍ୟାଚୁରାଲ ବିୟୁଟି, ବୁଝଲ ତ? କିଛି ନାଇଁ ମାଖଲେ ବି ସୁନ୍ଦର। ମାଖି କରି ଆଇଛ ଟିକେ, କେତେ କଥା। ଆମେ ଲୋକ ମାନେ ନାଇଁ କେଁ, ଯଦି ଇନ୍ତେ ଯିମୁ ବେଲେ ବି ସୁନ୍ଦର ଦିଶସି। ଇହା ଯେମିତି ଟିକେ ହେନ୍ତା ଚାଲ। କାଁ ହେଲା ଯେ ଚାଲମି? ଆମେ ଇନା ମାନେ, ଆଁ ବେଲେ ବି ସୁନ୍ଦର ଦିଶସି। ତୁମେ ହେନ୍ତା କହ। ଆମେ ଯେନ୍ତା ବି ହେଲେ କି ନି, ଲେଙ୍ଗଡ଼ି ହଉ, ଛୁଟି ହଉ, କେପି ହଉ, ସୁନ୍ଦର ଦେଖସନ୍ ସମସ୍ତେ ଚେହେରା, ବୁଝଲ ତ? ଏଟା ନାଇଁ କେଁ, ସେ ବିୟୁଟି ପାର୍ଲର ବାଲାକର ନାଇଁ କେଁ, ମାନେ ଅବଦାନ ଆଏ, ବୁଝଲ କି ନି? ସେ ବିୟୁଟି ପାର୍ଲର ଯଦି, ଇତାର ଦେଖୁଛ କେନ ଗୁରା ଗୁରା ଗାଲ, ମାଏ କୁହ ତୁମେ ଯଦି ପୁଟି ନାଇଁ ମାରିଥିବା ଇ ନାଇଁ କେଁ ଗାଲେ, ଆଇଲା ବେଲେ ଗାଡ଼ି ଥି ମେକଅପ୍ ହେଇ ଆଇଛେ ଯେ, ହେଇ ଆଇଛେ ଯେ, ହେଇ ଆଇଛେ ଯେ, ଇତାର ଗାଡ଼ି ଦୁକାନର ଥି ସବୁ ମାଖି ଦେଇଛୁ ତୁଇ। ତୁମର ମୁହେଁ ପୋକ ପଡ଼ବା, ସତ୍ କଥା କହ ତ। ହେ ଗାଡ଼ି ଥି ଲେପି ଲେପି ଆଇଲି ମୁଇଁ, ତମକୁ ଲାଜ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍ ଯେ? ମତେ ଦେଖ ତ, ଇ ମୁନୁଷ ଆଇଲା ବେଲେ ମତେ କାଁ ବୋଲଛେ, ଏ ମିଲି, ମତେ ଟିକେ କାଣା ଲଗେଇ ଦିଅ ତ ରେ, ଗୁରା ଦିଶମି ବୋଲୁଛେ ନିଜେ, ଛି। ବିଲକୁଲ ନାଇଁ। ଆମେ କାଲେ, ହଁ, ଆମେ ପିଲାମାନେ ନାଇଁ କେଁ କଲା ହେଲେ ବି ସୁନ୍ଦର ଦିଶସି। ଆରେ, କୃଷ୍ଣ ମହାପୁରୁ କଲା ଥିଲେ, ଲେକିନ ସମକୁ ରସେଇ ଦଉଥିଲେ, ଜାଣିଛ? ହେଟା ନାଇଁ କହବାର୍, କଥାକେ କାଇଁ ବଦଲେଇ ଦଉଛ? ଝଗଡ଼ା ଲାଗି ନାଇଁ ପାରବାର୍ ବୋଲ, ନାଇଁ କେଁ? ଦେଖ, ଲଗେଇ ଦେଇଥିଲି, ମେକଅପ୍ କରି ଦେଇଥିଲି, ଆଇଲା ବେଲେ ଧୁଇ ହେଇଗଲାନ, ଫେର୍ କଲିଆ ଢୁସା କେ କଲିଆ ଢୁସା। ଆର୍ ମତେ ଦେଖ, ବର୍ଷା ଥି ଧୁଇ ହେଇଗଲେ ବି ସେଇ ଗୁରା କେ ସେଇ ଗୁରା। କିଏ ଯଦି ଧୋତ୍ ପଡ଼ିଆ ଟିକେ ଧରିଛ ନାଇଁ କେଁ, ଖାଲି ଗାଲ୍ ଟିକେ ରଗଡ଼ି ଦେଖ, କାହାରଟା ମାଟିଆ ସର୍ ସର୍ ଦିଶବା ଯେ। ହଁ, ରେତି ଦଉଛେ ଆରେ ଗାଲ୍। ଦେଖ କେତେ ଗୁରା ଦିଶଛେ ଯେ, ମୁଇଁ ସୁନ୍ଦରୀଟି ଆଏ କି ନି? ଦେଖ ନ। ଇନ କିଏ, ମୋର୍ ମା ମାନେ, ବହେନ ମାନେ, କିଏ ବିୟୁଟି ପାର୍ଲର ଦେଇଛ ଟିକେ ହାତ ଟେକ। କିଏ ବିୟୁଟି ପାର୍ଲର ଦେଇଛ ଟିକେ ହାତ ଟେକ। ନାଇଁ ହାତ ଟେକ ଗୋ। ଏ ବୁଆ, ଯେନ୍ ବତରେ ନାଇଁ କେଁ, ସେ ରଙ୍ଗ ମାରୁଥିସନ୍, ସେ ପିଚୁ ରୋଡ ଥି ନାଇଁ କେଁ, ସେ ଯେନ୍ ଲାଇନ ମାନେ ନାଇଁ ଘିଚସନ୍ କେଁ, ଗାଡ଼ି ଯେନ୍ ଚଲୁଥିସି, ହେଟା ଲେପୁଛନ୍ ବଲବ। ସବୁ କଥାକେ ମାର ଗୁଲି, ହେ ଯେନ୍ ଆଇଲା ବେଲେ ଯେନ୍ ଲେପିଛେ ତୁମର ଗାଲେ, ହେଟା ଟିକେ କହିଦିଅ। ଏ, କାଇଁ ଯେ ଦେଖ। ଏ ଦେଖ, ତାଙ୍କର ସାର୍ଟେ ଲାଗିଥିବ, ହଁ, ସିଆଡ଼େ ଧୋବ ଦିଶୁଛେ, ଦେଖଲ? ଛି, ଛି। ହେଲା। କେତେ ଅସତିଆ। ଏ ମା, ଉଘା ତୁଲା ବହୁତ ହେଲା, ହେଲା, ସେନ ଆଇବ ଜମିନ ଅଛେ। ନାଇଁ ଆସେ, ତୁମେ କାଣା ଉଠ କହିଲେ ଉଠମି, ଆର୍ ବସ କହିଲେ ବସମି କେଁ? ହଁ। ହଁ ପରେ। ଛି। ଯାହା ହେଲେ ବି ଆମେ ପତି ପରମେଶ୍ୱର ହଉ ନା। ଏଥର ରିସେଣ୍ଟ ଯାଇଛେ କାଁ ଯେ ଆମର ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ। ତୁମ ପରି ସ୍ୱାମୀକୁ ମୋର କାଣା କି ଗୁଡ୍ ବାଏ। ଯା ତ କନିଆ ଯା, ବାଡ଼ି ଛିଡ଼ି ଯିବା। କହିଲା କଣ ନା ସ୍ୱାମୀ ଦେବତା। ଚଲ ଫୁଟ୍ ବେ। ଦେଖଲ, ଏକ୍ଚୁଆଲି ନା କାଁ ଇଟା ମାଏଝି ମାନକର ଦୋଷ ନୁହେଁ, ଆମର ମରଦ ମାନକର ଦୋଷ ଆଏ। ଆଜ୍ଞା ମାନେ, ଇନ ମା ମାନେ ବି ବସିଛନ୍, ମୁଇଁ ଗୁଟେ କଥା କହି ଦଉଛେଁ, ଯଦି ମାଏଝିଟେ ତାର ବରକେ ଯେତେ ବି ପିଟବା, କିଛି ନାଇଁ, ତାକେ ଯେତେ ମାରୁ ପିଟୁ ନେ କାଁ, ତାର ଗୋଡ଼ ହାତ ବି ଭଙ୍ଗେଇ ଦଉ ନେ କାଁ, କିଛି ନା ହୁଏ। ଯଦି ନିଜର ମାଏଝିକେ ଯଦି ତାର ଘଏତା ଯଦି ଥାପଡ଼ଟେ ପିଟି ଦେଲା, ଆର ଦିନ ପୁଲିସ ପଲେଇ ଆସିବ। ହେଟା ଭାବ, କେତେ ସୁବିଧା କରା ହେଇଛେ ଆମର ମାଏଝି ମାନକର ଲାଗି, କେତେ ବଢ଼ିଆ, ବୁଝଲ? ଆର୍ ତୁମର ମୁନୁଷ ମାନେ କି ନି, କୁକୁର ମାନେ କୁକୁର, ବୁଝଲ? ହେତି ଲାଗି ବୋଲି। ଆରେ କୁକୁର! କାଣା ବଏଲୁ ରେ? ଇ ସହଦେବର ବହକେ ନିକଲ ଇନୁ। ସହଦେବର ବହ ତୁଇ ହେନକେ ଯା। ନାଇଁ ଯା ମୁଇଁ। ମତେ କୁକୁର ବୋଲବା ଇ? ଦେଖ ନା, ହଁ, କେନ୍ତା ହଉଛେ ଯେ। କାକାର ଘରର ଇଟା? ତୁମର ଘରର, ତୁମର କନିଆ ନାଇଁ ଚିହ୍ନି ପାରବାର କେଁ? ବେଲେ ଅଲଗା କାହାନିକେ ପଲେଇ ଯାସି। ସେନେ ରହ ସେନେ, ପିଲା ପୁଲି ବୁଢ଼ା ବୁଢ଼ୀଟେ ଦେଖିକରି ହବ। କିଏ ମତେ ନିଅ ତ ତୁମର ସାଙ୍ଗେ। ହେ, ଦେଖୁଛ? କେ ନବ? ହେଁ? ଇ ହାତ ଟିକେ ଟେକେଇ ଦିଅ, ଚୁଚୁର ମୁଚୁର ହେଲେ ନିସ୍ତା ହେଇଯିମି ନା ତ। ଦାଦା, ତୁମେ ତ ଧୁମ୍ ଉଠୁଛ ପୁରା। ତୁମର ଘର ଭାଙ୍ଗଲେ ବି ଉଠି ଯାଉଛ, ଆଁ? ଫେରି ସେ। ମୋର ଲେଖେନ୍ କନିଆ ସମସ୍ତେ ଖୁଜସନ୍, ଆଏ କି ନି କହ? ଲେକିନ କାଁ କରମା, ମୋର ଲେଖେନ୍ ଭେତା କିଏ ନାଇଁ ଖୁଜବା। ନାଇଁ ଖୁଜନ୍, ତୁମର ଲେଖେନ୍ କଲିଆଟା, ସୁକ୍ତାଟା କିଏ ଖୁଜବା? ମୋର ଲେଖେନ୍ ସୁନ୍ଦରୀଟା ଖୁଜସନ୍ ନା ଗୋ। ମୁଇଁ ଝଗଡ଼ା ଲାଗଲେ ବି ସମସ୍ତଙ୍କୁ, ଆରେ ବଢ଼ିଆ। ଯେତ୍କି ସୁନ୍ଦରୀ ସେତ୍କି ଗନ୍ଦରୀ, ବାର ଠାନେ ବାର କଥା। ମୁହେଁ ମୁହେଁ ମିଠା ଲଡୁ ଖାଇସ ରେ। ଆର୍ ଆଗକେ ନାଇଁ ଜାନେ। ପଲା ରେ କୁକୁର ମୁହାଟା। ହେଲା, ଗାନା ଜୁଡ଼ି ଦେଲି ତୁମର ଲାଗି। ଆ ଦେ ଯାଉଛେଁ। ଯାଅ, ଚାଲ। ଓକେ, ଆମେ ଇହାଛିନି ଯିମା, ଯାହା କଥାବାର୍ତ୍ତା ତ ଗଲା ଗଲା, ଇହାଛିନି କମେଡି ଆଡ଼େ ଯିମା। ଓକେ? ନାଇଁ କହେ ମୁଇଁ। ଚୁପଚାପ ଥିମି ଇନୁ। କହୁଛେ ଯେ କେତେ କଥା କହି ପକଉଛେ, ଦେଖୁଛ, ହେନ୍ତା କରବାର କଥା କେଁ କହ ତ? ତାଲିଟେ ମାରି ଦିଅ ଗୋ, ନାଲେ କାନ୍ଦବା ଫେରି। ହଁ, ଚାଲ ତାଲି ମାର। ହାଇ ଗୋ। ଯିମା ଚାଲ। ଆଁ? ଯିମା ଚାଲ। କେନ୍ କେ? କେନ୍ କେ? ହଁ, ହେନ୍ତା କହ ତ ବେଲେ କାନେ ଦେ। କାଣା? କୁନ୍ଦା ଟିକେ? ଭଏରା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଗୁନ୍ଦା ବି ହେଇଗଲ। କାଁ ବୋଲୁଛୁ? କାଁ ବୋଲୁଛେଁ? ୟାକେ ଆସ କହେମି। ଆରେ ଭେରି, କ୍ୟାମେରା ଲାଗିଛେ, ସୁଟିଂ କରୁଛନ୍ ଇନକେ। ହେନ୍ତା କାଏଁ? ହଁ ଯେ, ମୁଇଁ କାଁ ବୋଲୁଥିଲି କି? ହଁ। ତୁମେ କଲିଆ ଢୁସା ଟିକେ ବେଲେ ଲାଇଟ୍ ପାସ୍କେ ଗଲେ ଦେଖି ପାରବେ ସବୁ ବୋଲିକରି ଆଗକେ ନଉଥିଲି। ଲାଇନ୍ ମାରି ଯିବୁ ହେନକେ? ଆଁ? ଲାଇନ୍ ମାରି ଯିବୁ କାଁ? ହଁ, ଆଗାଡ଼େ ଯେନ୍ ଘୁଡ଼ା ଦୁଇ ଜଣ ଅଛନ୍, ହେମାନକର୍ ନିକେ ଲାଇନ୍ ମାରି ଯିମି। ଲାଇନ୍ ମାରି ଯିବୁ ବୋଲସି ମଇରା କୁଚୋ। ହେ, ଆଗାଡ଼େ ଘୁଡ଼ାମାନେ ଅଛନ୍? କାଇଁ ଯେ ଘୁଡ଼ାମାନେ? ଘୁଡ଼ା ନାଇଁ ବୋଲି ଗୋ, ପିଲା ବୋଇଲି। ଶୁନ ତ। ହଁ। ମା ଚାଲ। କେନ୍ କେ? ମୋର୍ ମା ଘର୍ ଗୋ। ଆଁ? ମୋର୍ ମା ଘର୍ ପଦମପୁର। ପଦମ ଫୁଲ ତୁଲି ଯିମା? ହଁ, ମୋର୍ ମା ଘର୍। ପଦମ ଫୁଲ ତୁଲି କାହଲେ ଯିମା? ପଦମ ଫୁଲ ନାଇଁ, ପଦମପୁର, ପଦମପୁର। ପଦମପୁର। ହେନୁ ଶୀତଳ ଷଷ୍ଠୀ ହଉଛେ ଯେ। ହେନ ଶୀତ କରୁଛେ? ଇ ପଦମପୁର ଶୀତ କରୁଛେ କାଁ? ଏ ବା, ପଦମପୁର ଶୀତ କରୁଛେ ଗୋ। ହେନ କହୁଥିଲେ ତ ବର୍ଷା ହଉଛେ ବୋଲି। ଶୀତ ନାଇଁ କରବାର ଗୋ, ଶୀତଳ ଷଷ୍ଠୀ ହଉଛେ। ଆଁ? ଦେଖୁଛ, ଏନ୍ତା କଥା ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଦେଖ ଗୋ ବିହା ହେଇଯାଏ ଯେ, କିଏ ନବ ବୋଲେ ନେଇ ଯ ତ 5 ଟଙ୍କା ଥି। ଇହାଛିନି କହେଲା କାଁ ଯେ ପଦମପୁର ନୁ ଶୀତ ହଉଛେ ବୋଇଲା। ଆରେ ମୁନୁଷ, ପଦମପୁର ନୁ ଶୀତଳ ଷଷ୍ଠୀ ହଉଛେ ଗୋ, ମୋର୍ ମା ଘରେ ନାଇଁ କାଏଁ, ତୁମର ଶ୍ୱଶୁର ଘର୍। କୁକୁର ଘର୍? ଏ ପଦମପୁରଟା କାଁ ବୋଇଲୁ ରେ? ତୁମର ଶ୍ୱଶୁର ଘର୍ ବୋଇଲି। ଆମର କୁକୁର ଘର୍ ବୋଲଛୁ ତ? ଓଗୋ, ଏନ୍ତା ନାଇଁ ବୋଲି ଗୋ, ମରି ଗଲି, ମୋର୍ ଟଟି ଫାଟି ଯିବା ରେ ବୁଆ, ଆର କେତେ ଜୋର୍ ସେ କିଲ୍ଲାମି କହ ତ, ହେଁ? କାଁ ବୋଲବେ ଇ ଲୋକେ ବାକେ ମତେ ଦେଖଲେ? କେଡ଼େ ଜୋର୍ ସେ କିଲ୍ଲୁଛେ ନାଇଁ ବୋଲନ୍? ମୁଇଁ କହେଲି କି, ପଦମପୁର ଯିମା ତୁମର ଶ୍ୱଶୁର ଘର୍। ଏ ପଦମପୁର ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁର ଘର୍। ଦେଖଲ, ହେ, ଲାଲା ନାଇଁ ଶୁନେ, କଲେ କଲେ କହେଲା ଶୁନସି। ହେ କଥା ଆଗରୁ ନା କହିଥିରୁ ଭେରି। ହଁ, ମୁଇଁ ଭେରି ଆଏ। ମୁଇଁ ଭେରି। ମତେ ଭେରା ଭାବୁଥିବା, ଶୁନି ନାଇଁ ପାରେ ବୋଲୁଥିବା। ଯେ ଶୁନ ତ, ତୋର୍ ମା ଘରକେ ଯିମା, ସମ୍ବଲପୁର ନୁ ପଦମପୁର 120 କି 130, 40 କିଲୋମିଟର ହେଲା। ତୋର୍ ମା ଘରକେ ଯିମା, କାହା କାହା ଲାଗି କିଛି ନାଇଁ ନେଇ ଦଉଁ? କାହା କାହା ଲାଗି କାଣା ନେଇ ଦେମା? ହଁ। କାଣା ନେଇ ଦେମା? ମୋର୍ ମା ଲାଗି, ମୋର୍ ବାପା ଲାଗି, ମୋର୍ ବୁଆର ଲାଗି। କାଣା ନେଇ ଦେମା? ଆ ଦେଖ ତ। ହଁ। ମୋର୍ ବାପା ଲାଗି। ହଁ। ଧୁତି ନେଇ ଦେମା। ଆଁ? ମୋର୍ ବାପା ଲାଗି ଧୁତି ନେଇ ଦେମା, ଧୁତି। ତୋର୍ ବୁଆ ମୁତି ଦେଇଛେ? କାଁ ହେଲା ଯେ ତୋର୍ ବୁଆ ମୁତି ଦେଇଛେ? ଇତାର୍ ବୁଆ ତ କୁସନା ପିଇ ଦଉଥିବାର, ନା ମୁତବା ହେଲେ କାଁ କହ ତ? ଆଁ? ତୁମର୍ ବୁଆ ମୁତି ଦେଇଛେ, ଦେଖବ ଯ। ମୋର୍ ବୁଆକେ ସବୁବେଲେ ଗାଲି। ହଗୋ। ହଁ। ମୋର୍ ବୁଆ ଲାଗି ଧୁତି ନେଇ ଦେମା ବୋଇଲି, ଧୁତି। ଓ, ତୋର୍ ବୁଆ ଲାଗି ଧୁତି ନେଇ ଦେମା ବୋଇଲୁ? ହଁ। ହଁ, ଆଉ କାହା କାହା ଲାଗି କାଁ କାଣା ଯେ କହ? ଆଉ, ହଁ, ମୋର୍ ବୁହେନ୍ ଲାଗି। ହଁ। ତୁମର୍ ଶାଲୀ। ହଁ। ହଁ, ତାର୍ ଲାଗି ଚପଲ। ଆଁ? ତାର୍ ଲାଗି ଚପଲ। ତୋର୍ ବହେନ୍ ଲାଗି ସଫଲ ନେଇ ଦେମା? ମୋର୍ ଶାଲୀ ନାକେ ଭାଙ୍ଗ ଟିକେ ଖାଏସି ବୋଲି ଜାଇନଥିଲି, ଗୁଡ଼ାଖୁ ଟିକେ କରସି ବୋଲି ଜାଇନଥିଲି, ଲାଷ୍ଟକେ ସଫଲ ବି ଖାଇ ବସଲାନ। ହେଟାକେ କହେବୁ, ବିମଲ ଖାଇବା ବିମଲ, ଦାନେ ଦାନେ ମେ କେଶର ହେ। ବିମଲ ନାଇଁ ଗୋ କି ସଫଲ ନାଇଁ, ଚପଲ, ଚପଲ। ପାତ୍ ଖାଇବା? ଆଁ? ଚପଲ ରେ କୁକୁର, ଚପଲ। ଓ, ଓ, ଚପଲ ବୋଇଲୁ। ହେ କଥା ଆଗରୁ ନା କହିଥିରେ ଭେରି। ହଁ, ନାଇଁ କହବାର ଆଗରୁ, ସବୁ ତ ପଛେ ପଛେ କହୁଛେ ଆଉ। ଆଉ କାହା କାହା ଲାଗି କାଣା କାଣା ନେଇ ଦେମା? ଆଉ ମୋର୍ ମାର୍ ଲାଗି। ହଁ। ଶାଢ଼ୀ। ଆଁ? ମୋର୍ ମାର୍ ଲାଗି ଶାଢ଼ୀ। ତୋର୍ ମା ଦାଢ଼ି ବାହାରିଛେ? ଦେଖଲ, କହୁଥିଲି କି ନି? ତୋର୍ ମା ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଥିବେ ନା, ଦାଢ଼ି ବାହାରିଛେ ଯେ? ହାଁ? ଯେ ବାବା ଦାଢ଼ି ବାହାରିଛେ କି ଟିକେ ଟିକେ। ପିଟି ପକାମି ତମକୁ, ବୁଝଲା? ବଡ଼ ବୁଢ଼ା ନାଇଁ ମାନେ ଆଉ। ଇହାଛିନି କହେଲା କି ନି ହୋ, ମୋର୍ ମା ଦାଢ଼ି ବାହାରିଛେ ବଏଲା। ମୁଇଁ କେତେବେଲେ ଏନ୍ତା କହେଲି, ଭଲା କହେଲି କେଁ କହ ତ, ହଁ, କହେଲି ଏନ୍ତା? ହାଁ? ଏ ମା, ଦେଖ ତ, ସେ ଛୁଆଟା ହଁ ବୋଲଛେ ଯେ। କାଁ ଶୁନଲା ଯେ କିଏ ଜାନିଛେ ଯେ ବୁଆ। ଠିକ୍ ଅଛେ। ଗଲା ବେଲେ ନେ କେଁ, ଯେନ୍ କଥା ଲାଗିଥିଲା 20ଟା ଦେଇଦେମି। ଯେ ଶୁନ ତ। ହଁ। ଚାଲ ଯିମା ଚାଲ, ମତେ ପାଗଲ ଲାଗିଗଲାନ। ଯେ ଶୁନ ତ। କାଣା? ଏ ଯେ ଖାଇବାରଟା କିଛି ନାଇଁ ନେଇ ଦଉଁ? ଖାଇବାରଟା? ହଁ। ଖାଇବାରଟା କାଣା ନେମା ଗା? ସିଙ୍ଗଡ଼ା ନେମା। ଆଁ? ସିଙ୍ଗଡ଼ା ଆଉ ମୂଲା। ମୂଲା। ନାଇଁ, ମୂଲା ନାଇଁ, କେଲା। କାଁ ବଏଲୁ? କେଲା, କେଲା, ଆଉ ସିଙ୍ଗଡ଼ା। ଆରେ ପୁନିଆ, ତୋର ଶଶୁର, ମୋର୍ ଶଶୁର ଘରକେ ଯିବୁ, ଆର୍ ତୁଇ ହେକେ ମୂଲା ଧରି ଯିବୁ? ମୋର୍ ଇଜ୍ଜତ ଦେଲା ନା, ମୂଲା ଧରି କରି ଶଶୁର ଘରକେ ଯାସି ହୋ। ଦେଖଲ, ଦେଖଲ, ଲୋକ୍ ବାକ୍ ବି ନାଇଁ ଦେଖବାର୍, ଲାତ ମାରି ପକଉଛେ ଗାଁର୍ ଛୁଆ ଯେ, ହେଁ? କିଛି ନାଇଁ କବାର୍ ଯେ ଅତି ହଉଛେ। ଆର୍ ତୁଇ ଯେନ୍ ପିଟଲୁ ଇଟା, ମାନେ ଲୋକ୍ ବାକ୍ ଦେଖି କରି ପିଟଲୁ। କେତେ ପିଟଲି କହ ତ? ଟୋକା ମାନକର୍ ହାତ୍ କାଁ ଚିଆସି? ପିଲା ମାନକର୍ ଗୋଡ଼ ହାତ୍ କେନ୍ତା ଚିଆସି? ହଁ, ନାଇଁ, ନାଇଁ, ନାଇଁ ଚିଏ। ଆମର୍ ଲୋକ୍ ମାନକର୍ ଟା ବି ନାଇଁ ଚିଏ, ନାଇଁ ଚିଏ, ନାଇଁ ଚିଏ। ଏନ୍ତା ଜୋର୍ ଜୋର୍ ସେ ପିଟବ ନା ରହ, ଖାଲି ରାସ୍ତା ଥି ଯାଏସି। ପୁରା ଯଦି ବେଁକ ଧରିକି ନାଇଁ ଖାଞ୍ଚି ଦେଲି ବେଲେ ମୋର୍ ନାଁ ବି ମିଲି ନାଇଁ ସେ। ଦେଖୁ ତ। ଯେ ଶୁନ ତ। ହେଲା। କାଁ ଥି ଯିମା? କାଁ ଥି ଯିମା? ହଁ। ତୁମର ଯେନ୍ ଗାଡ଼ି ଅଛେ? ତୁମର ଯେନ୍ ଗାଡ଼ି, ତୁମର ବାଇକ୍ ଗାଡ଼ି। ଆଁ? ଆଁ? ତୁମର ଯେନ୍ ବାଇକ୍ ଗାଡ଼ି ଅଛେ ଗୋ। ପାଡ଼ି ପାଡ଼ି ଯିମା। ଇ ମାଝି ବୁଢ଼ାବା। ଆରେ ପଦମ ପୁତି, ପାଡ଼ି ପାଡ଼ି ଯିବୁ କାରେ? ମୁଇଁ କେତେବେଲେ କହେଲି ପାଡ଼ି ପାଡ଼ି ବୋଲିକରି? ତ କେନ୍ତା ମାରମି କହ? ଇ କନିଆ ନେ ମତେ ଲୋକ୍ ହସା କରବା। ହେଁ? ମତେ ଲୋକ୍ ହସା ନାଇଁ କରବାର୍, କେନ୍ତା ଯେନ୍ ହସୁଛନ୍ ଦେଖ ତ। ଏ ଶଙ୍କର ଦାଦା, ତାପରେ ଆମର ସମୀର ମାନେ କାଁ ବୋଲବେ ମତେ କହ ତ? ତାର ଶ୍ୱଶୁର ଘରକେ ଯେ ଶଲା ପାଡ଼ି ପାଡ଼ି ଆଇଛେ ବୋଲବେ। ମୁଇଁ ନାଇଁ ଯାଇ ପାରେ, ତୁଇ ଏକଲା ଯା। ଏକଲା ଯିମି ତ? ହଁ, ହଁ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ରହ, ଯେନ୍ ମୋର୍ ଲଭର ଗୁଟେ ରଖିଛେ, ତାକେ ଫୋନ୍ କରସି ଆର୍ ପଲେଇ ଯିମି। ଆଁ? ନାଇଁ, କିଛି ନାଇଁ ଗୋ, ଚାଲ ଯିମା, ଚାଲ। ମୋର୍ ପତି ମୋର୍ ଲାଗି ଦେବତା। ଚାଲ ଗୋ, ଚାଲ। ଚାଲ, ଚାଲ, ଚାଲ। ତୋର ବୁଆ କାହିଁ ଗଲା? ଛି, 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 ଛି। କେନ୍ତା ବର ଗୁଟେ ପାଇଛେ ଯେ କିଏ ଜାନେ? ତୋର ବୁଆ ନା ଦିଶବାର୍ ଯେ। ଇଟାକେ ନେବ କେଁ, ନିଅ ତ। ନେଇଯାଅ, ନେଇଯାଅ। ଆଜେ ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁର ବୁଢ଼ାକେ ମାଇକ୍ ଗୁଟେ ଦିଅ। କାଇଁ ସେ, କେନ୍ ଆଡ଼େ? ଏ ବୁଆ ଶଲେ, ଇ ଗାଁ ଯାକେର୍ ସବୁ ଜୁଟି ଗଲେନ, ଆର୍ ମୋର୍ ଝି ଜୁଆଇଁ ନୁହେଁ ଆସନ୍ତେ। କାଁ କରୁଛନ୍ ଯେ କିଏ ଜାନିଛେ ବୁଆ। ଏ ବୁଆ ନଟ! ନଟ! ଏ ବାବୁ! ତୋର୍ ନାନୀ ଭେନେଇକେ ଫୋନ୍ ଫୁନା କଲୁ କି ନି ରେ ବୁଆ? କାହିଁ ଗଲା, ସେ ନଟ ବି ଦିଶବାର୍ ନାଇଁ ଯେ। ଦେଖ ତ, ଗାଁ ଯାକେର୍ ସବୁଆଡ଼େ କେନ୍ତା କରମି ଯେ କିଏ ଜାନିଛେ, ଯେନ୍ତା କରବେ କରୁ ରେ ବୁଆ। ଯେତେବେଲେ ଆବ ଆସ, ମୁଇଁ ଜୁଗିଛେଁ ବାଟ୍, ଆସ। ଇବୁ, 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 ଇବୁ। ବାପା ଗୋ। ବୁଆ। ଏ ମା, ଆଇଲ ନା? ଉଲଗି ହଉଛେଁ। ଭଲେ ଥା ବେଟା, ଭଲେ ଥା। ଯେ ଶୁନ ତ। ହଁ। ତୁମର ଜୁଆଇଁ ତ ଭଇରା କଚୋଟା। ହଁ। ତୁମେ ଫେର୍ କଣା କଚୋ ହେଇଗଲ କେଁ? ହେଁ? ଦେଖିଥିଲେ ନା କହେତି କେଁ? ଗାଁ ଯାକର ଲୋକ୍ ଦେଖି ପାରଲ, ଆର୍ ସାଇଡ୍ ରେ ଠିଆ ହେଇଛି, ନା ଦେଖି ପାରଲ? ଓ ତ ଆବ ଘରକେ ଯେ ତୋରା ପଟିଆ ଠିଆ ହେଇଥିବ ଯେ ମତେ ଦିଶବା। ହେଁ? ଆଜି ତ ତୁମର ଜୁଆଇଁ, କଥା ଲାଗ ତୁମର ଜୁଆଇଁ। ଜୁହାର ବେଟେ ନା ହନ୍। ବାପା, ନମସ୍କାର। ଏ ବୁଆ, ମନେଶ କେ ଯୋ ବୋଲେ ତ ବାପା, ଉଠ, ଉଠ, ଏ ବୁଆ, ଉଠ। ଉଠ, ଉଠ, ଉଠ। ଏ ବୁଆ। ପକେଇ ଦେଲା ମୋର୍ ବାପା କେ। ବାପା, ଉଠ, ଉଠ। ଏ ମା, ଧର ତ, ହାତ ଟିକେ ଧର, ହାତ ଟିକେ ଧର। ଏ ହେ। ବାପା, ଚିଆଁଲା ଭାଲ। ଏ ବା, ନାଇଁ ଚିଆଁବା। ସୁଖ ଲାଗୁଛେ। ପକେଇ ଦେଇ କରି ଚିଆଁଲା ବୋଲି ଫେର୍ ପଚରଉଛନ୍। ରହ ତ ରହ। ମତେ ଉଠା ଉଠା ବୋଇଲେ କାଏଁ ଯେ? ହେ ଓ ଶ୍ୱଶୁର, ଜୁହାର କଲ ଯେ ଉଠ। ମତେ କୁକୁର ବୋଲିଛେ ତୋର ବୁଆ। ତୁଇ କୁକୁର। ତୋର ବୁଆ ମାନେ କୁକୁର। ଇ କାଣା ବୋଲୁଛେ ରେ ମା, ଇ କାଁ ବୋଲୁଛେ? ଆରେ ପାଗଲ, ଶଶୁର ବଏଲେ, କୁକୁର ନାଇଁ ବୋଲି। ହେଟା ମୋର ଶଶୁର, କେମିତି ତାକର ଶଶୁର? ଓ ଜୁଆଁ ମାନକୁ ହେନ୍ତା କହେସନ୍ ହୋ ଘା ଘା। ହଁ, ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଇଟା ତୁଇ କେନ୍ତେଇ ଚଲୁଛୁ ରେ ମା, ଘରେ ଇଟା କେନ୍ତେଇ ଚଲୁଛୁ? ନାଇଁ କହ, ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ଚଲୁଛେଁ ଯେ, ଇହାଦେ ଦେଖଲେ ଯେ ଗାଁ ଲୁକେ କେନ୍ତା ଚଲୁଛେଁ ଯେ। ଯେ ଶୁନ୍ ତ। କାଁ ହେଲା? ହେ ଯେତେବେଲେ ଦେଖି ଯାଇଥିଲେ, କେଡ଼େ ଏନ୍ତା ଫଟୋ ଫଟୋ କହୁଥିଲା, ଇହାଦେ କେନ୍ତା ଇଟା? ହେ ଯେନ୍ ଆମର୍ ପିନାନୀ ସଲା। ହଁ। ଆଜକାଲି ନାଇଁ କଥା ଲାଗୁଛନ୍ କାଁ ଗୋ ପିନାନୀ ସଲେ? ହଁ। ହେନ୍ତା ଗୋ ବାବା, ମୁଇଁ ବି କଥା ଲାଗୁଥିଲି ଯେ। ଇଟା ତୋର୍ ଲାଗି ହେଇଥିବା। ହେଟା ସେ ଗୁଜି ଗୁଜି କିନି ଅର୍କର। ତାନେ ହେନ୍ତା ତୋର୍ ଲାଗି ସବୁ ହେଇଛେ, ଆର୍ ମତେ ଦୋଷ ଦେଲେ କାଁ କରବୁ? କାଁ କରବୁ ଗୋ? ଏନ୍ତାଟା କେବେ ବିହା ହେଇଛେ? ଆର୍ ଯେ ନାରୀ ସେ ଦୁଃଖ ଆର୍ ଘଇତା କରା କାଁ ସୁଖ ନାଇଁ ବଦଲ ହେନ୍ତା କଥା। ଯେ ଶୁନ, ତୁମେ ଦୁଇ ବାପ ଝି କାଣା ହୁଡ଼ା ହୁଡ଼ି କରୁଛ ଯେ ମୁଇଁ କିଛି ନାଇଁ ଜାନେ। ମତେ ମା ଭୋକ୍ କରୁଛେ ରେ ବୁଆ, କାଁ କାଣା ଖାଇବାର୍ କେ ଦେବ ଯୋ। ଏ ବୁଆ। ହଁ। ଚାଲ, ଗାଧି ଆବ ଚାଲ ଖାଏମା। ଆଁ? ଗାଧି ଆବ ଚାଲ ଖାଏମା। କାଁ ବଏଲ ହୋ? ଗାଧି ନେବ ଚାଲ ଖାଏମା। ମୁଇଁ ଗଧା ଆଏଁ? ମୁଇଁ ଗଧା ଆଏଁ କେଁ? ଦେଖ ରେ କନିଆ, ତୋର ବୁଆ କେ ଦେଖ, ମତେ ଗଧା ବଏଲାନ। ହଁ, ତୁମେ ଗଧା। ବୁଝଲ? ନାଇଁ କହି କାଇଁ ଗଲା? ହ୍ୟାଲୋ। ଶୁନ ତ, ଶୁଭଲା ନ? ଯେ ଶୁନ। ହଁ। ଗଧା ନାଇଁ ବୋଲି, ଗାଧି ଆଇବ ଚାଲ ବଏଲେ। ଗାଧି ଆଇବ ବଏଲେ? ହଁ। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ମୁଇଁ ଗାଧି କରି ଆଇଛେଁ। ଗାଧିଛ? ହଁ। ବଏଲେ ଚାଲ, ତମର ଶାଶ୍ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧିଛେ, ଶାଗ୍, ଶାଗ୍। ଆଁ? ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧିଛେ, ଶାଗ୍। କାଁ ବଏଲେ ରେ? ମୋର ମା ପରେ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧିଛେ। ସାର୍ ରାନ୍ଧିଛ? ସାର୍ ରାନ୍ଧସନ୍। ଶାଗ୍ ହୋ, ଶାଗ୍, ଭାଜି ଶାଗ୍। ଭାଜି ଶାଗ୍? ହଁ। ହଁ, ହଁ। ଆଉ ଖସି ମାଂସ ହେଇଛେ, ଖସି ମାଂସ। ଆଁ? ଖସି ମାଂସ ହେଇଛେ। ବାସି ମାଂସ ରଖିଦେଇଛ? ବାସିଟା ନାଇଁ ରେ ବୁଆ, ଖସି ମାଂସ ହେ। ଖସି? ହଁ। ହଁ, ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଚଲବା। ଚଲବା। ଆର୍ ଦାଲ ତୁନ, ଦାଲ। ଆଁ? ଦାଲ, ଦାଲ। ବାଲ ତୁନ? ଦାଲ, ଦାଲ ତୁନ, ଦାଲ ତୁନ। କାଁ ବଏଲା ରେ? ଦାଇଲ, ଦାଇଲ। ଓ, ଦାଇଲ। ହେଟା ଆଗରୁ ନାଇଁ କହତ ହୋ ଶ୍ୱଶୁର। ଯେ ଶୁନ ତ ବାପା। ହଁ। ସେ ମୋର ଫେଭରିଟ୍ ମୋର ମା ରାନ୍ଧି ଦେଇଛେ କିନି ଗୋ, ଆଲୁ ତୁନ। ଏଁ? ହଁ, ହଁ, ଆଲୁ, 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 ଆଲୁ ଭଜା, ଆଲୁ ଭଜା। ହଁ। ଏଡ଼କି ଏଡ଼କି ଆଲୁ ଭଜା ହେଇଛେ, ଆଲୁ ଭଜା। ଏଡ଼କି ଏଡ଼କି ଭାଲୁ ତୁନ ରାନ୍ଧିଛ? ଏଡ଼କି ଭାଲୁ ଥିସି ବୋ, ଏଡ଼କି ଭାଲୁ ଥିସି କେଁ? ଇ ଶ୍ୱଶୁର ଭଏରା ଟିକେ ହୋ ଗା, ଭାଲୁ, ଏଡ଼କି ଏଡ଼କି ଭାଲୁ ବୋଲୁଛେ। ଆବୋ ଆଲୁ ନେ, ଆଲୁ, ଆଲୁ, ଭାଲୁ ନେ, ଆଲୁ। ହେଟା ମୁଲୁକ ମୁଲୁକ ଆଇ ଲଭ୍ ୟୁ କାଏଁ କହସ? ଆଇ ଲଭ୍ ୟୁ ବୋଲୁଛେ ମତେ ହେତେ ବେଲୁ। ଓଗୋ, ମତେ ଭସେଇ ଦେବ, ତୁମେ କାଁ ବୋଲବେ ଏଇ ଗାଁ? ତୋର ବୁଆ ମତେ ଆଇ ଲଭ୍ ୟୁ, ଆଇ ଲଭ୍ ୟୁ ବୋଲୁଛେ ଦେଖ ତ। ହେଟା ମତେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆଇ ଲଭ୍ ୟୁ ନାଇଁ ବୋଲି। ହଁ। ଚାଲ ଖାଇବ, ଚାଲ। ହାଁ? ଏ ମା, ଇତାକେ ଟିକେ ଛାଟ କରମା। ଛାଟ କାଣା? ଛାଟ ତ ହେଇକରି ଅଛେ, ଟେଢ଼ା କର, ବୁଝଲ? କରମା କେଁ, କରମା କେଁ? ଆଗୋ? ଓ। ଏ କୁକୁର ମୁତ ଟିକେ ଆନବ ଯେ ତ ତାର କାନେ ପକାମା ପାଇ ଚୁପା। କିଛି ନାଇଁ ଲାଗେ, ହେ ପଛାଡ଼େ ଦେଖ ନ ମହାରାଜ ବସିଛନ୍। ଏଖେ ଥାପଡ଼େ କାନ ଦେଖିଆ ଦେଲେ ଛାଡ଼ ହେଇଯିବା। ସତେ କେଁ? ହଁ। ଆମେ ଥାପଡ଼େ ମାରିଦେଲେ କେନ୍ତା ହେତା? ମହାରାଜ ବୋଇଲେ ଯେ, ହଁ, ମହାରାଜ ତ ବଡ଼। ଶୁନ ତ ଶୁନ, ଆମେ ଗାଁ ମାନ ଲୋକେ ଆମକୁ କଥା କହି ନେବେ ବୋ। ହେନ୍ତା? ମହାରାଜ ନିକେ ନୋ। ଘର ଭିତରେ ଯେ ମାରିଦଉ, ମାରିଦଉ, ସେଇ ତିଆର ଫିକି ଦେମା। ପହଲା ମହାରାଜ ନିକେ ନୋ, ନୋ ଟିକେ। ହେନ୍ତା? ଏ ଦେଖ, ମହାରାଜ। ହଗୋ। ପାପଡ଼ ଦେବେ, ପାପଡ଼। ଚାଲ। ପାପଡ଼। ମହାରାଜ ପାପଡ଼ ଦେବେ? ହଁ। ଚାଲ। ଚାଲ। ମହାରାଜ। ଆପଣ ପରେ ପାପଡ଼ ଦେବେ? ଖାବୁ କେ? ହଁ, ସୁଖା ପାପଡ଼ ଦେବେ କି କେନ୍ତା ପାପଡ଼ ଦେବେ? ଓଇ ନୁନ ମିର୍ଚା ଦେଇକରି ମହାରାଜ ପାପଡ଼ଟେ ଦେଇନ, କାନପଟି ଦେବେ ଇହାଦେ। ପାପଡ଼ ଖାବୁ ଟିକେ ନୁ? ମହାରାଜ। କା ପାପଡ଼? ସୁଖା, ଇସେ ମାଲ ମସଲା ଯେନ୍ ମିଶେଇ ଥିସନ୍ ପାପଡ଼। କଚାଟା ଖାବୁ, କଚାଟା। ଏ ମହାରାଜ, ନାଇଁ ଦିଅନ ପାପଡ଼, ଆଉ ମୋର୍ ବର୍ ମରି ଯିବା, ସୁହା ହେଇଯିବା ଗୁଟେ ଚଟକନ୍ତି ମିଶେଇ। ଗୋଟେ ରୂପ ଟିକେ ଦେଖ। ମହାରାଜ, ବିହା ହେଇଯିବା ବୋଇଲା କେଁ? ନାଇଁ କହିବ, ପାପଡ଼ ନାଇଁ ଦିଅ ବଏଲା। ଏ ବୋ ମିଲି, ୱାନ୍ ଡାକ୍ତରଟେ ଦେଖାବୁ। ମୋର ପଦମପୁର ନ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଡାକ୍ତର ମାନେ ଅଛନ୍। ନରସିଂହନାଥ ନ ବି ଚେରି ମୁଲି ଔଷଧ ମିଲୁଛେ। ଦେଇନବୁ କାନେ, ବିଚରା କେଁ ଗୁଲଗୁଲା ହଉଥିବା। ଯେ ମହାରାଜ, ହେ ନରସିଂହନାଥ କେ ନେଲେ ଏଇ ଗାଛୁଆ, ଗାଧମି, ଗାଧମି ହଉଥିସି ଯେ, ଆର୍ ଟିକେ ପାନି ଢୁକି କରି, ଆର୍ ଟିକେ ଭଏରା ହେଇଗଲେ କେନ୍ତା କରମି? ନାଇଁ ଗାଧଲେ ପାପ୍ ଟା ନାଇଁ ଛାଡ଼ବା। ରୁଆ ଟିକେ କାନେ ଦେଇନବୁ। ଆଜ୍ଞା। ଟିଙ୍କୁ ଟିଙ୍ଗାଲୁ ଗୁଧାଇ ଦେବୁ। ମହାରାଜ, ଏବେ ନରସିଂହନାଥ କେ ହେରା କାଣା ବଏରା ଧରି କରି ଯିମି? ହେରା କହୁଛେ ବଏରା ଧରି ଯିବା ବୋଲୁଛେ। କେତେବେଲେ ବଏରା ବୋଇଲି? ବଏରା ନାଇଁ ବୋଲି ରେ ବୁଆ, ତୋତେ ବଏରା ନାଇଁ ବୋଲି। ହଁ, ଯେ ଶୁନ ତ। ହଁ। ଚାଲ, ଡକ୍ଟର ଦେଖାମା ପରେ। ଡ୍ରାଇଭର ନିକେ ଯିମା। ଚାଲ। ମହାରାଜ, ଆମେ ଡ୍ରାଇଭର ନୁ ଆସୁ। ଡ୍ରାଇଭର ନୁ ଆସବ? ଡାକ୍ତର, ଡାକ୍ତର। ଡାକ୍ତର ଦେଖାଲେ ତୋର କାନ ଶୁନତା। ହଁ। ବୁଝଲୁ? ହଁ। ବୁଝଲି। କାଣା ବୁଝଲୁ? ନା ବୁଝଲି। ଆ, ତୋତେ ବାଟେ ବୁଝେଇ ନେମୁ, ଆ। ଚାଲ, ଚାଲ। ଆ। ଆଚ୍ଛା ମହାରାଜ। ହଁ। ମହାରାଜ, ଆମେ ଆଉଛୁ। ମିଲି, ଫୋନ କରି ଡାକ୍ତର ଦେଖାବୁ ବିଚରା କେ, କେତେ ଗୁଲଗୁଲା ହେବା। ପାପଡ଼ ଖାଇବି ବୋଲେ ପିଟି ପିଲେ ଥାପଡ଼େ ମରି ଯିବା। ହେତି ଲାଗି ତ କେନ୍ତା ଖେଡ଼ଖେଡ଼ା ମେଡ଼ମା ସୁଟ୍ଟାଟା ଗୁଟେ ନା, ହେତି ଲାଗି। ଆସ ଗୋ ଯିମା, ଚାଲ ଡକ୍ଟର, ଆସ। ଯା।